Би Ираб, Ирина Гавриловна Балитова. Наһандаа эндэ Хабсалда һууһам. Эндэ, энэ гэртэнь, школдо 48-дахи жэлдэ первый класста ерэһэм. Аха. Вот 48-дахи хойшо тиигээд эндэ иигээд байдаг юм даа. Минии хүбүүдни баран эндэ һураа, энэ гэр соо. Минии внугуудни һураа. Правнугуудни тээ уже иишээ тиишээ ябаад, ам тээ баран даа. Тиигээд Хабсал гэжэ манай эндэ үндэр Хабсал бии юм, Хабсагай гээд нэрэтэй. Тэрээнһээ болоод, наверно, Хабсал гээд нэрлэһэн байгаа даа урайхадань. Энэ школын энэ юуниинь, баян хүнэй гэр байһан. Энэшни уһанарай байһан юм шүү. Манай һурахада уһанарай, уһа туулаад гарадаг байһан юм даа бидэ. А потом в 62 году иишэнь нүүлгээ энэ школа. Это ой, хүндэ хүдэлмэшэ байһан юм, энээнээ хуу задалха гээшэ. Ганса дээрэнь гаража хараад, гайхаад, юун гэжэ модод тэндэ, ямар мододоор энэ гэр баряа юм гэжэ. Вот. Ну, тээ Хабсалнай в основном энэ һургаар абаашад, баран өөдөө болоошод, иишээ тиишээ тараашад, баран эндэ һураа юм. Ну, так-то бүтүү, баһа знаменитэ хүбүүд бии юм манда баһа. Бидэ эндэ һуугаашад Батлай тараашадабди. Мүнөө иигээд хүбүүдээ юрөөгөөд хэлэхэдээ, Батлай адли баян болжо, баабай адли баабай болжо, Батлай адли үнэр үдхэн болжо байгты гээд хэлэдэг юм даа тэрэ. Это как бы основа. Вот. А тиигээд тээ Буяни табанайбди. Буяни табан хүбүүд байгаа Буянда. Тэрэ хүбүүднай тээ баһа урайхадань нээшэ адуугаа адуулха пространство искали тоже. Тээ тэрээхээрээ баран иишээ тиишээ гараашад тэндэ, Ольхоной хажууда Ага бии. Урда бидэ, ой, Алагуй тэндэ, Ольхоной хажууда. Алагуй. Алагуй. Ага Читая хажууда юм, Читинской области относится. Тиигээд Алагуй ерэдэг юм, бидэ Хабсалаа тараашадабди гээд. Ага не признают. Ну, не знаю, не признают, может быть, или же не знают. Ага. Тиигээд энээнээ хуу һуугаашад, тээ Балхан, Хабсал, Батхай, Кударейка, Алужин, тэндэ Мурин болохо юм. Тиигээд иимэ Буяни табанай, Буянаа тараашадабди. Вот. Киргиз гээд эндэ манда яаһан юм ааб, но это я точно хорошо не знаю. А дуун бии юм. Манда эндэ тэрэ хадамнай Хэбэр гээд нэрэтэй юм. Хэбэр доороор һуугаашад. Ой, не так пою. Киргиз малгай хэндэ бэлэй, Хэбэр дорошо хэ дуута, хэ сузууга хэндэ бэлэй, иигээд байһан хэ дуута. Ойлгоод? Киргиз малгай, тэрэ Хабсагай доро һуугаад байгаа. Хабсагай дороор һуугаашад, ещё ямар дуун бии бэлэй, тээ Буян. Урайхашан юрэтэ хадамнай Хабсагай гэжэ суутай юм аа, хабсагай доороороо һуугаашаад, буян гэжэ суутай юм аа.